Ta itsa gon sua. Ta ngo gon eh sua. Moi bui siwit no jitip grua. Mak bat i sentrut. Pho i gut yeng gon sua ah bơ ah mah. Mak bat i sang am reh eh am khian. Pho i chu hmưan briang. Sibiloj, kawon kawai, kuyo kria. Pho i chu hmưan briang. Kambra ah chi lau yo gle: Teng mơ o yar kơ, o kon on khop khua yar kơ. Pho i terdek briang. Chu hmưan briang. Teng tơng briang, ta teng tơng briang. Suphasit mok, kho thot, teng tơng briang, ta teng tơng briang. Teng tơng briang yo kan teng lơ. Ta teng tơng briang yo kan teng jơ. Mak bat i chu teng tơng briang yo kan teng jơ. I am chu teng tơng briang yo kan teng lơ. Kho sơmai lơ kon kơ mung tu sri lôi chim lôi chim gon yat da Lao, Thai, Chin, Vietnam, America, Canada, France. Kho Phrachau uai phon. Phak khuam rak u kơmrak kon thim ngan chiro bo lôi chim gon. Thưng rot gon am sơmai sukhaphap, yat te la mon te la heng. Kho Phrachau yiaoya raksa, samphat te tong, lĕ joi bo ñu tul siwit, ñu tul hơñiam i lĕ khop khua. Kho Phrachau song nam. Sigi gai hian bram yo da phrakham Phrachau, da lưang ta ngo, ta kawon kawai kap gon sua, lĕ ta ngo sơng no ah bơ ah mah. Te an ngo sa i chi teng sua bram no. Pho i chu de, chu bưan, chu bơ, chu mah, chu ah, chu rmang hmưan no. Doi i am nơng khau chai sa no mơ mơ, no eh mơ teng mơ yoh mơ gai mơ, no cheng bưan, mia bưn kơbul, no cheng ah bơ ah mah. No ah hni ah sin ar mơ. No tit hni tit sin ar mơ. I am nơng. Am hrang bang chi jit gang no, jit lot no. I go am nơng. Ana mơ gon thưk thanakhan jit. Ana mơ gon bi ah mon yat. Doi i am nơng. Teng doi khuam satsư, doi khuam ching. Jo, yo. Doi rưa doi reng, doi kamlang thi Phrachau an. Ta tho thoi. Ta noi chơ lĕ ta uat glen da kan teng lơ. Phrachau chi uai phon. Phrachau chi an da wela de Phrachau, da withi de Phrachau. Yi phi nong ơi, an bram yo Yeremia bot 30, kho thot, Pheng Salasơn bot 37 kho 1. Ta kawon kawai hơñiam lưang gon sua rai paloch. Ta itsa gon thi teng sua rai. Am hrang phuak no cha lai yoh hmưan tut chit thi sruañ sreo, phuak no cha han jur lĕ nok loch. Hi khư to yoh kho 3. Chong plah klong plah hơñiam yo ong phra phu pen chau lĕ teng lơ. Chong asai yat da phen din yang plot phai thơt. Chong sok ha phralo suk da ong phra phu pen chau sa, phra ong cha phot an tam phralo prasong de bo. Amen, haleluya. Ruam yo athithan. O Phrachau ơi, phrakham Phrachau tam hơñiam o mơ ching mơ rang thi Phrachau ma an i kawon kawai kap gon sua thi no ah rmang, lĕ ma an i itsa no. Te an i boh hơñiam kap Phrachau lĕ teng lơ da ngor de Phrachau. Phra ong ah mat, phra ong ah hơñiam, phra ong guñ. Pha gon chu ar bra chan Wiangsai, Oi am sơmai, chu nak, lĕ ya Chan. Kho Phrachau song nam. Athithan mop mak gon am sơmai, kho Phrachau song nam sen kan. Prathan an rit satipanya lĕ khuam ru khuam khau chai. Khum khong raksa phi nong phu rap sai Phrachau lôi chim gon. Ma boi nak hian nak sưksa jơ kon, an no tang chai ham hian. Nun chai la lom ma boi, joi ma an gon kawon kawai, ma an thuk long mong hơñiam, ta an noi chai si de, ne hơñiam si de thuk chon, an khem kheng. Athithan de chư Phra Yesu Khrit Chau. อาเมน แทนที่อีจะกระวนกระวายและอิจฉาเบรียง พระเจ้าเลาบอก จงไว้วางใจ จงปลาระเยือมอูนดาพระเจ้า ปลาระเยือมอูนดาองค์พระผู้เป็นเจ้า อีอำปลาเยาะพระเจ้า อีเยาะปลาเยาะเบรียงระมาง และเบรียงอาเบออามา โฮจนอเมียงคนซัว ก็เลยอันอีกระวนกระวาย เพราะอีมอดระเยือมอีเยาะปลา โดยเฉพาะเยาะเดินพร้อมนอ พื้นอะไร โอ้อากระมูลธนาคาร 400-500 ล้าน โอ้แวดรถราคา 800 ล้าน โอ้กำลังเออกางราคา 1 ตื้อ โอ้กำลังแวดลำโบแวดทรัก โอ้กำลังเครื่องนองกะ โอ้กำลังลงทุนค้าขาย โอ้ย มาซื้อยาดคือ เหมือนคนบ้านบูช เมียงนอเลาเลย งึก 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 โฮจเดกางก็อำอา รถก็เปอ เมอก็เปอ ยอเมียงนอรถ น้ำมาเดมีดเก่ง เก่ง เก่ง ระเยือมเมื่อละเมื่อโอเลา เลยระเยือมปลาอูนเยาะนอ บิปลาเยาะพระเจ้า บิปลาดาพระคัมภีร์ บิปลาเยาะพระเจ้า บิปลาเยาะอนาคต จิเยาะสวรรค์ เพราะต้องกุยกินี สวรรค์ต้องมีกางเบลีย สวรรค์ต้องมีรถเบลีย สวรรค์ต้องอากระมูลเบอกระมูลมา นี่คือสวรรค์ ออดกำบราออดกอนเยาะเที่ยวกรุงเทพ อาจารย์คำแสงออดกำหมุได้บางคน จำเกินมวยจำเบราะมวยเจ๊กก็เยาะเที่ยวเชียงใหม่ เที่ยวเชียงราย เชียงใหม่ กรุงเทพ บ้ายนอดู นอกุยนะ มัดตำเลือก อ้า โถ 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 นี่คือพี่น้อง ก็มากกว่าที่นอคิด โว้กว่า ฉะนั้น ระเยือมนี่สำคัญที่สุด เมื่อศูนย์กลาง สมองและระเยือม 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 แนวคิดและระเยือม สำคัญ อีจะปลาอูนดาหมอ จงไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า อันนี้ปลาระเยือมอูนเยาะพระเจ้า ก้าวที่สองมามา เฮ็ดดี Yes. Pla hriñam un ya Pejao la teng lơ. Ni thi Pejao tongkan. Pla hriñam un ya Pejao. Muen i pla ya no a kemul ni le. Yap mat go guñ, lan go guñ. Yo den lor no ba de tu. Lai bo, lau plon am plon ai. Yo ya, yo bo fe. Yo ya. Or bo bla. Ai, ya. Yang no sangkai blia. Siriơn. Lau blia pla ik. Ai, toh, ya, moi, moi. Ya. Sư no, dưm no, yang no sâm khăn. Pejao bi a. Pra kempi bi a. Bot bi a. Rưang Pejao ta bê lau. Ya. Hô. Ya na chok kepau kemul lian pên 10, 20 lan. Tak lo. Lư a visa bo. A credit bo. Pla hriñam un ya Pejao la teng lơ. Sam. Chung asai yat da din den yang pôt phai thơt. Khuam mai ne mơ asai yat da din den pôt phai thơt. Yat da gang de me. Yat da hriñam de me. Yat da khop khet de me. Yat da redap de me. Yat da chut de me, de ba thi Pejao an. Gini le. Hre de ba. Hrna de ba. Siwang moi to de ba. Be bar to de ba. Iar 10 to de ba. De me, gang de me. Lot chak de me. Gini khư phen din de me. Amnat de me. Ta ba yo sok de briang. Ta ba yo kawon kawai de briang. Gi khư thi khuam mai thi pra khăm phi mok. Chung pho chai yat da phen din thi bo. Da gang thi bo. Hre hrna thi bo. Lot chak thi bo a. Kon thi bo a. Kambra thi bo a. Gre thi bo a. Lembo hi iar siwang thi bo a. Dek le mak tam te pho chai yat ni. Chak da ni Pha chau chi ue phon. Pha chau chi khoi yok khưn, yok khưn, yok khưn, yok khưn. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. สรรเสริญพระเจ้า. To yo, sam ประการ le hư. Sai yat da แผ่นดินอย่างปลอดภัยเถิด. ปลอดภัย ta an briang yo ปั่นป่วนชีวิต i. To yo, ข้อ 4 จงซอกหาความสุข da องค์พระผู้เป็นเจ้าของเจ้า sah. Ta yo sok. Den ta gang gon rmang. Ñeng no lor. ท้าทาย de. Teng an de khit. Teng an de kawon kawai. Ani mơ gon เกิดปัญหา u lau gi. ยกโทรศัพท์ lur yo. Hai e, gang o khak nai. Hin khua o khak. โต๊ะ tang furniture o ah. Loj. Lot o ah. Bo ah le ba? Ba ah le ba? Ơi, de ma. ชีวิต loi. จงซอกหาความสุข da องค์พระผู้เป็นเจ้าของเจ้า sah. Si gi, kron i ซอกหาความสุข da องค์พระผู้เป็นเจ้า sah. Ta sok da buj da ya, ya ma ya sar, da kon hnum kon klam, da lin mia chia phai, da sing am lơ. Sok da ngor de พระเจ้า. Bưp ความสุข, ah ความชมชื่นยินดี. Oh ya, haleluya. Haleluya. Thank God, thank God. ซอกหาความสุข da องค์พระผู้เป็นเจ้าของเจ้า sah. พระองค์จะโผดให้ตามความประสงค์ของเจ้า. เมียงเลอะพี่น้อง พระเจ้าจะอันตามประสงค์ดีอี ก็ต่อเมื่อ หนึ่ง อีอำกวนกวายเรื่องคนซัว สอง อำอิจฉาคนซัว สาม อีเนิงซะ คนซัวกะนี่ อำเริงเกาะจิสรวยเซียวยอ เมือนตุดสะออง บั้นปลายเดนอ อำแน่นอน และ สี่ เนิงซะ นอจิเหี่ยวแห้ง. หลายยอ อันนั้นเมอะนักธุรกิจ อันนั้นเมอะสถาบันการเงิน อันนั้นเมอะบริษัท ปิด. ถูกยึด ปิด อีต้องเรื่องพวกกี้ สี่ ละ ห้า ปลาเยี่ยมกับพระเจ้า หก แต่งเลอะ เจ็ด อาศัยยัดตะแผ่นดินดีอี นั่นก็คือชีวิตดีอี ครอบครัวดีอี ฐานะดีอี อำนาจดีอี สิ่งอีอะ ตั้งยัดนี้ พอใจ แล้วพระองค์จะโผดให้ตามความประสงค์ของเจ้า และพระองค์จะอัน. มันไม่ก็ยาก นั่นก็คือกวนกวาย อิจฉาคนระมาง และอำกุญซะนอ บั้นปลายนอจิอาเมอะ ยัดกุญซะนอเลอะ นอเก่ง นอสลาด นออาน นอระมาง นอสนุกสุขสมาย อำเกแยงซะ โมยมือนอจิอาเมอะ. อีสามารถหมดกระมูลแวดมะอันอีหาน แวดมะอันอีเทา แวดมะอันอีจุ แวดอันอีอะความสุข อำเบือน อำเบือน แวดลง แวดปะเตอันตุรมาน แวดทราก แวดลำโบพาน ดะงานศพ เบือน แต่แวดมะอันเทา มะอันจุ มะอันหาน อำเบือน โอ้ พี่น้อง อีต้องเนิงแนมกี้ และพระเจ้าจึงจะอันตามที่อีต้องการ เพราะถ้าเกออันแล้ว จิปิเมอะพิษเมอะภัย จิปิอันตราย อันนอเด ต่อยอ แยงข้อ 5 จงมอบทางของเจ้าแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าซะ. เมื่อเบือนแล้ว เมื่ออะแล้ว เจริญขึ้นแล้ว มอบสิ่งอีอะกะนี่ งอกะนี่ อันยอพระเจ้า. เจอวันอาทิตย์. อาจารย์เลาโอเดะ นะ คืออำกุญผู้ปกครอง เฮ้ย เยอะแยะ สวนเปส้ม แต่คุณทุรมก บอวันอาทิตย์ ผู้ปกครอง บายบายโบสถ์ เยาะแยงสวนส้ม ตัดจิต บอกหรือบอกเลย ทำนองนี้แหละ ยี่พี่น้องเลย yes. ຈົ່ງມອບທາງຂອງເຈົ້າແກ່ອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າສາ. Thang yo hre, yo knal gơ ni mop an yo Pha Chau. Pha Chau chi kamnot an te tong yo mư wan chan, wan thit an yo, wan thit an yo da bot, pho gi mơ thang de Pha Chau. Wan phat yo da bot, wan sau yo da bot bươn. 10 lan an Pha Chau de 1 lan, 100 lan an 10 lan. Gi mơ ngor de Pha Chau. Ni khư Pha Chau ching cha an tam i tong kan. Yes. Tơ yo ຈົ່ງໄວ້ວາງໃຈໃນພຣະອົງ ແລະພຣະອົງກໍຈະຊ່ວຍເຫຼືອເຈົ້າ. An tam thi i kho pasong le suai lưa i. Te i tong mop ngor de i an yo Pha Chau. Sigi phi nong de, mop bo ngor de phi nong? Tha mop ngor an yo Pha Chau, gơ am an yo te ya sar, gơ am an yo wan athit teng wiak. Pho ngor an yo gơ de, gơ am an yo ki yo nai. Sigi an i mop ngor i an yo Pha Chau. Ngor siwit, ngor sabu sokma, ngor kha khai, ngor de gơ hai yo ngor de i. Gi khư ຊ່ວຍເຫຼືອເຈົ້າ. ພຣະອົງຈະເຮັດໃຫ້ຄວາມຊອບທຳຂອງເຈົ້າຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງອອກໄປ. Wela ni i kơt mơ gon sop tham, mơ gon lơ le mơ gon sop tham. Le khwam sop tham de i ni Pha Chau chi teng an mo lau ki. ພຣະອົງຈະເຮັດໃຫ້ຄວາມຊອບທຳຂອງເຈົ້ານັ້ນຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງອອກໄປ ເໝືອນດັ່ງຕາເວັນໃນຍາມທ່ຽງ. Pha Chau chi an khwam lơ, khwam sop tham, khwam ching, khwam sat sư, khwam hen ke tua, khwam sia sala de i, pho i bi kawon kawai gon sua, i bi itcha gon sua, i nong sa non i ban plai, pơ ma, pla hiam yo Pha Chau, teng lơ yo ngor de Pha Chau. Pha Chau chi teng. Pha Chau lau sa me chi kalwa kalwi. An briang nung me, an briang nung sa me her, me salat, me keng, me ka, me lơ, me a remang. Pe o chi teng an khwam lơ de me, khwam sop tham de me de ba, khwam ching, khwam ot thon, khwam sat sư, khwam hen ke tua de bo, khwam sia sala, khwam răk Pha Chau le răk briang ba chung lung lau ki, mưn mong, mưn sar meng. Pha Chau ko yutitham lăm yutitham. Yutitham teng neo gơ mơ? Na thi de i sing gơmon teng an lơ. La tang ngo thi gơ chi am yok i khưan, gơ chi am nhutul i khưan. Gơ chi nhutul, gơ chi yok i khưan da wela de gơ. Gi khư Pha Chau de i sua i dum. Khak lăm khak phi nong, sut yot lăm sut yot. ຈົ່ງໄວ້ວາງໃຈໃນພຣະອົງ ແລະພຣະອົງກໍຈະຊ່ວຍເຫຼືອເຈົ້າ. ໂອ ພຣະອົງ, ຈົ່ງມອບທາງຂອງເຈົ້າແກ່ອົງພຣະເຈົ້າສາ. ຈົ່ງໄວ້ວາງໃຈໃນພຣະອົງ ແລ້ວພຣະອົງກໍຈະຊ່ວຍເຫຼືອເຈົ້າ. ພຣະອົງຈະ teng an khwam sop tham de me ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງອອກໄປ ເໝືອນດັ່ງຕາເວັນໃນຍາມທ່ຽງ. Sigi akat da nok put, lengin da mon o yat. Am guin mong, am guin mat bri. Te Pha Chau lau ki chi an khwam lơ ne, khwam ching de me mưn mat bri sigi kal chak yo yo. Chu de bo siwit mem gi, chu de bo khop khua mem gi, khritsachak mem gi, phau mem gi, ba chung long mưn mong mưn sar meng, mưn mat bri. Yeng sendril, Pha Chau teng bươn. Te i teng na thi de i, le gơ chi teng, gơ chi an i de sing i tong kan. Le gơ chi teng i mưn mat bri kbar neo. Sut yot lăm sut yot. Bup yo me da mư to yo. Nhang 3-4 rop. Tha phi nong phlat sia chai.